Was ist denn das? Siehst du diesen Ring? Ja, was ist mit dem? Den hat mir Tina Turner gegeben. Hallo Leute, Samstag. Wer von euch hat ein Video gemacht? Ich würde ja gern, aber meine Mama hat gesagt, wenn ich meinen Saustall nicht aufräume, dann darf ich nicht mehr raus. Ich habe leider keine Zeit. Mein Problem ist, ich hab mir so wehgetan beim Gitarre spielen. Ich mach heut gar nix mehr. Guck mal, aua. Okay, kommt sofort, schickt aber was Totes, weil mein Akku ist gleich. Manno, alles muss man selber machen. Ich hab mir Otterstadt irgendwie, hab ich mir das annerscht in Erinnerung. Was machst denn du do? Das sieht net gut aus. Mir haben ausgebaut. Was? Mir haben ausgebaut. Das sieht net so gut, so sieht's cooler aus jetzt. Weil das sieht jetzt produzentemäßiger aus. Ihr macht jetzt Hip-Hop. Ja, er is Hip, ich bin Hop. Kannst du noch e bissel langweiliger rede grad, oder? Des is so. Man redet jetzt so als Hip-Hopper. Jetzt kummt die Stimmung. Als Hip-Hopper spielt ma so, schreibt ma so, singt ma so und redt ma so. Gibt es jetzt ein Geheimprojekt, was du jetzt hier am Laufe hast, oder was? Des is der Produzent. Big O. Big O. Oh, das ist Big O. Was geht hier ab? Leut, mir sin net in Otterstadt, es sieht aber nach Audio-Equipment aus. Hier steht ein Haufe Zeug zum Krachmache rum. Was ist los? Doch, vor der CD ist nach der CD. Und Grant Green. Nee, andersrum. Nach der CD ist vor der CD. Grant Green. Grant Green hängt an der Wand. To the right and to the left, Grant Green again. Was ist das für eine? Das ist mein großes Vorbild. Kommt der aus'm Odewald, oder? Ja, der hat damals in Woinem hat er das Ska erfunden. Ja. So. Gleich nach Woinem, Richtung Bensem. Das war ein Songtext von unserem Kollege, der Wetter. Kennst du net? Doch, kenn ich. Do spielen mir übrigens dieses Jahr in Woinem. Ja, und zwar im Café Zentral. Genau. Mir haben gedacht, mir gucken uns jetzt schon mal hier die Umgebung e bissel an für de Gig im Zentral. Und da sin mir beim Olli hängen geblieben. Ja. Und ich erklär das jetzt mal, weil irgendwie hast du Wasser in de Zäh und 's kummt nix raus heut. So. Der Olli hat dich gebete, ein schönes Liedl zu singen. Ist das richtig? Jo. Kannst du ein bisschen besser reden als der? Nein. Sag mal bitte. Sag mal. Oh, ihr seid echt anstrengend. Doch, natürlich kann er besser redde wie ich, also, aber er macht's net. Also, das Problem ist, du hast jetzt schon der ganze Abend gesunge und bist entsprechend wahrscheinlich kaputt und leer. Mein Kopp ist leer und mein Bauch ist net voll. Wie gefällt dir eigentlich mei neie Brille? Ja, bis auf das Ding, was da die ganze Zeit an der Nas rumbaumelt, find ich's gut. Ist das auch irgendwie geheimes Zeichen? Jetzt hat das auch irgendwas zu tun? Verrot's doch einfach net. Einfach nix verrote. Ja, okay. Ich war net drauf eingestellt. Ich hab jetzt net von der Brill geredt, das warscht du. Ach so. Könnt auch ein kleiner Hinweis sein, aber reden mir jetzt net großartig drüber. So, Herr Produzent, Big O, was geht ab? Was hat der Monchi hier jetzt gemacht? Was ist los? Monchi goes funky. Ehrlich? Ja. Der kann sowas? Kannst du sowas? Ihr werdet den Monchi Englisch singe höre. Das ist net wahr. Doch. Aber net auf der Feinripp-CD, bitte net. Ja, keine Angst, net auf der Feinripp-CD. Bevor ihr das erlebt, dass ich Englisch uf der Feinripp-CD sing, seht ihr vielleicht mich irgendwann mal nackisch uf der CD-Cover oder so. Nee. Scheiße. Ja, es soll alles schon vorkomme sein, ne? Nee, Quatsch, im Lebe net. Ich versprech eich, ich werde nie auf einer Feinripp-CD Englisch sprechen. Ja. Aber auf meiner singe. Auf deiner gern. Jetzt hab ich so langsam hab ich's kapiert. Der Big O macht e CD und der Big M, der ist dabei. Das hast du verstanne, oder net? Das war doch von vornherein klar. Ja, jetzt hab ich, ich bin e bissel langsam halt, ja. Deswegen, weil mir jetzt Summerferie haben, der Bu geht auch net in Urlaub, ich geh net in Urlaub und der Kameramann auch net. Der Alex macht e Woch Salzburger Land und der Harry, der hilft seinem Schwager tapeziere, glaub ich, in Mönchengladbach. Nee. Und die zwei sind unterwegs und mir haben gedacht, in der Summerferie kennt ma doch aufnemme. Ja. Und weil die nächste Feinripp-CD schon eigentlich schon durchproduziert ist, haben mir gedacht, fange mir doch mit e bissel Funky an. Genau. Weil des kenne mir auch noch. Und hier, Big O, wann geht's ans Eingemachte? Wann kommt die raus? Wann kann man der Monchi wirklich Englisch singen hören? Ich hoffe noch dieses Jahr, Herbst, Winter. Gibt's dann auch eine Tournee irgendwie? Kann man das dann auch live irgendwo sehen? Oder ist es wirklich nur auf CD? Ja, aber ich spiel anderthalb Stunden nur mit Monchi immer wieder das gleiche Lied von vorne. Wie, es gibt nur ein Lied? Das ist so gut. Ach so, das langt. Das ist Dauerschleife, weißt du, das Dauerschleife. Jetzt sag mal schön Tschüss. Sag mal Tschüss und viel Spaß mit dem Video und viel Spaß mit dem irgendwann erscheinende Lied uf Englisch. Oh, jetzt haben mir ja schon eigentlich alles verrote, oder? Ja, nee, Moment, der Producer kann jetzt noch sagen, wie heßt das Lied? My Turn. Sicher? Und net, dass der Monchi weiß, was es heßt. Ja, sicher, genau. Aber es ist ja egal, er hat's ja nur singen müssen. Ich hab's auf Lautschrift, hab ich's dann. Ja, die Leute denken, das wär en Witz, ne? Nee, ist kein Witz. Ist kein Witz, ne? Ist kein Witz. Es macht nix. In Keilschrift ham mir's, ja. I speak very good English. Yes. Yes. Then say good night in English. Who are the hands? Was soll ich sagen? Was Liebes. Okay, es kann auch was Unliebes sein. Sag tschüss. Tschüss. I love you. www.quatschkopf.de. Ach so, palzrock.de. Diesmal muss ich putzen. Der Harry hat nämlich in dem 5-Sekunden-Schnipsel gesehen, von da hinten in der Kamera, diese schöne, wunderschöne kleine Bierflasche, die ganz hinten auf seinem Verstärker stand, ne? Und da war ein Ring, das hätte er nie gemerkt. Und jetzt muss ich putzen, sonst gibt's Dresche und ich werd wieder gehauen.